Ma yesma, imdanen-nneɣ ɛzizin, merḥba yes-wen g lḥelqa tujdit g lbernamaj-nneɣ Ma rad necc ass-ad. G lḥelqa zrinin illa gid-nneɣ chef Lḥusayn Lɛetmani, ass-a ad yili gid-nneɣ altu. Ad nɛlu lwesfa-nneɣ ɣa isnaten, lmaqadir-nnes, maka ɣas ig. Chef Lḥusayn, merḥba yes-k g lḥelqa-ya d wass-a d altu. Ad nɛlu ass-a d mata lwesfa ɣaxti d maka ɣas neg, ma ɣa nḥtaǧ g lmaqadir. Incallah, nɛdil lbrucit n lombrin, iselman n lombrin, s risotto. Iya. Ɣer nkaslem lombrin, ad as-neg cwiya n lxudert g lbrucit. Iya. Nɛdil rruz risotto. Ad as-neg cwiya n champignons, la crème, cwiya n maṭica, cwiya n lfromage. Iya, mata lxudert ɣa nḥtaǧ g lbrucit? Iya. G lbrucit ad as-neg lɛeṭriya-nnes. Iya. Neg cwiya n lfelfel tazegzawt, tazeggaɣt. Tazeggaɣt, iya. Cwiya n lebṣel. Lḥamḍ, maṭica imẓẓin. Iya. Risotto, da nḥtaǧ rruz, ad as-neg cwiya n lebṣel, champignons, la crème, cwiya n zzebda, lɛeṭriya, neg-as cwiya n lfromage. Fromage. Iya. I ma s ɣa nbdu? Ad nbdu s lbrucit nta d amezgaru, ad t-neg ad yug. Tnebbi, nɛemmer-itt lxudert-nnes, tseggit, ɛad nɛdil. Ɣadik ksewleɣ ɣef iselman. Is ad neqdir ad nicen nɛdnen iselman? Iselman nextar nekni lombrin, ḥit aɣlabiya n medden ad tgin lombrin, ḥitta mujuden. Qder ad ig bnadem pageot, wala ad ig dorade, wala ad ig ca wslem dik tillan ɣas aksum, ur ittili. Ih, dik ɣas aksum. Ayya. Teddun d lbrucit li tegg dɣiya. D yamzegg n lbrucit, ayya, di lgwamaz. Ayya. على بركة الله, nɛdil. Nbda s lbrucit nta d amezgaru, nbdi. Tebbiḍ iselman. N trufa imeẓẓiyen, am wen teg kabab, neɣ dɣa. Cid. Akca. Ma ngelḥut, am tewser. Ad nbbi am ccekl ad, amuha. Iya. Ksebra. Nbbi la imẓi. Ass-a, lɛeṭriya ma ɣa t-id-tenniḍ, ad ɣ-tt-id cwi n zzit. Ad tecwi n zzit. D lebẓar. Muha. Nga cwi n lebẓar. Lakin cḥal miqdar uslem tiyedda? Taqriban si 300 gram. 300 gram. I sin midden. Sin midden. Cwi n lebẓar muha. Cwi n yisem. Cwi n teḥmira, kasi cwi n llun. Cwi n llun, ḥma ur ittmlul. Cwi n lxerqum. Ur teg bezzaf. Muha. Teg amẓ llun. Muha. Win iran ad yaǧǧ iselman s tebzira n lɛeṭriya ad su cwi. La, ḥit iselman mačči am uksum, aksum la kra lweqt. Iselman la. La tujiden dɣiya iselman. Xususen aselm ad i ki ǧwas sin ussan, la yetteg dɣiya. Ad issu lɛeṭriya dɣiya. D asen nɛdil, uci d aqsir n tusa. Wasa nbbi lxudrat ɣas nɛdil. Cwiya tifelfelt, amuha, am ccekl ad andi. Am ccekl-a. Ad tebbiḍ rebɛa neɣ? Ubuya amuha. Ḥit xemmin ga xas islem weḥdes, ad iddu xas llun iǧ. Iya. Mcart rebɛa n lwan. Tifelfelt tazeggaɣt. Xas ad nɛellu ay d tiṭ ma tuɛellu. Xas ad ilin uslem ɣas netta, ad yili d atas cwi n lxudar, s lwan drin. Bnadem ad yili ad yečč, la yettett s wallen s ttat, nezmer ad tra lḥaǧt is dẓil wala la, hada. Ccekl-a amuha. Iya. Win iran ad izayed tawraɣt ddaɣ, tifelfelt tawraɣt. Iya. Sengel d lḥameḍ. Ccekl-a amuha. Waxa. Zid cwiya maṭica imezzayen. Maṭica imezzayen. Dak nlaq idis-nnes. Waxa. Cwiya lqesbur. Ad ibbid, tagi-tt. Tla iga zegza, yak rriḥt iẓin i iselman. Ɣas cwi lqesbur, mačči lmeɛdnus. Cekk d lmuhim. Ad ibbid nta wi meẓẓin, di wi meẓẓin. Fell-a, yak. Git ay d iselman. Ayen ɛǧibni ur tiyid ticcert. Ay, tsemman la tirin ticcert. Ḥit ldi cwi lebṣel g lbrucit. Zayd cwi lebṣel. Ḥit kin trid gadi ṭṭajin wala ca lḥaǧt, ay nezmi deg ticcert. Ad tebbiḍ ay nta temẓi cwi. Ayya, muha. Git g lbrucit. Am ccekl-a danti. Wasa ad nɛemmer brucit. Brucit nga wi kciḍ. Ula nga wi lḥdid ula ayen nufa. Iya. Ad nebdu s tfelfelt tazeggaɣt. La teggeḍ ṭṭarf zeg lḥaǧt. Iya. Neg iselman. Zayd-as tfelfelt tazegzawt. Tura ɣef lwan. Iya. Zayd aslem, ar netbeddal. Kula lbrucit ad iksen taqriban rebɛa. Muka. Ay tceklen s la tiẓil deg-s, la ttɛuddun deg-s i telwan, ucen bzzaf n nnakahat, kicni lmert. Iye. Am ccekl-a, wasa neg ḥamḍ. Cci lwan ibca. Ayya. Neg-as maṭica. Am ccekl-a. Ayya. Nɛawed dik alwict. Dak win? Ɣas rek ɣad ntersem. Iye. Brucit dat neg nna g lfaxer, ula tneg g uferran. Nti dik kkseɣ ca lḥaǧt. Lḥaǧt da. Cti lwan ibca? Rebɛa n lwan wala xemsa? Iya. Ma txalaf dɣa s lwan. Ayya. Ḥma ad tẓil g lmenḍer u ṣafi. Am 4. Sni lḥameḍ, a Muḥa. Ma tixa lḥameḍ. Ayya, tizzuga fell-a. Ad nɛdil ayen ɣir ɣen ayen yan lxuḍert d iselman. Chef Lḥusayn, brucit-nneɣ ha-t-in iɛdil. Iyyih. Ass-a ma kaṣni. Wasa ad t-nessuw. Ad t-neg g lmeqla. Lmeqla, iyyih. Am mer ra t-nɛdil nnig lfaxer. Ɛdil. Unna iran ad t-icwi. Iyyih. Iyyih. Malu, Alla yestehma. S cckel-ad nit. Mbeɛd ad nɛdil la sauce n risotto, ad nɛdil rruz. S cckel-ad, a Muḥa. Ci lalwan illan g. Iyyih. Brucit. Lmenḍer-nsen iẓil. Yebda yettuk. Iselman la teggʷin nihni f lmerra, ur da ttamẓen ca n lweqt. G uferran teqriban 10 dqayeq, maci bezzaf. Ɣas ad amẓen llun, neg-in g uferran. Lazem nekkes niyet nallu g uferran. Cwiya, ḥit la teggʷi dɣya, iselman la teggʷin dɣya. Xuṣuṣan ila gan filet. Cḥal n lweqt ara ggʷin da? 5 dqayeq. Nqelleb aya, neg g uferran. Aferran 180 degrés, a Muḥa. Ha-ten lbrucit ggʷan. Iyyih, wasa g uferran. Iyyih, umẓen llun-nsen. Cḥal ara ɣa iqqim g uferran? Maci bezzaf, teqriban 10 dqayeq. 10 dqayeq. Xas akk ad teggʷ cwiya n tfelfelt d lbṣel. Neg g uferran wasa. Akka nɛdil. Wasa ɣad nɛdil la sauce n risotto. Risotto. Risotto, la nessen beli rruz, in ca Llah. Neg cwi n lbṣel. Ad yili imẓi. S cckel-ad. Rruz teqriban la ittamẓ 20 dqiqa i wesggʷi-nnes. Nekni rruz-ad iggʷa akk g waman. Iyyih, neg-as neṣṣ. Neṣṣ n wiggʷi-nnes g waman. Iyyih. Yili dig-s cwi n tisent. Aman d tisent. Ɣir aman d tisent. Leḥwayj la ttebdun g waman iṣemmaḍn. Baṭaṭa d rruz. Iyyih. Dima baṭaṭa la tebda g waman iṣemmaḍn. Cwi n tisent. Rruz hak netta. Rruz, kulci la itteg g waman iḥman. S cckel-ad nit. Ma ɣa nzayd xef lbṣel? Ad nzayd champignon, nzayd cwi n maṭica, ɛad neg la crème. Unna iran champignon n lḥukk? La. Samḥ-i, cwi n ssmen. Ma ɣir xir, la, champignon azegza yif. D'accord. S cckel-ad. Nḥerrek cwiya, nḥerrek hakka. Iyyih. Had beɛda lbṣel ad iggʷ. Nebbi champignon, yili imẓi. S cckel-ad nit. Beɛd ad nebbi zzebda. Nzayd ɣif-s champignon. Nzayd ɣif-s cwi n zzebda bac ad tuc cwi n lmadaq, iyyih. Tuc-as cwi n Nzayd ɣif-s cwi n maṭica, neg tisent, nzayd lfermaj, ɛad neg rruz. Ḥit rruz la iggʷa, dɣya la issu la sauce. S cckel-ad nit. Champignon tebbit-t isdid bezzaf. Iyyih, ḥit rruz la imẓi. Maci am la sauce champignon, la ittili imeqqur. S cckel-ad nit. D maṭica nettat, tebbi ad tmẓi. Iyyih, nettat tebbi ad tmẓi, a Muḥa. Champignon. Nzayd ɣif-s champignon. Risotto, ism-ad, matta ddawla zeg d-idda yism-a? Teqriban zeg Ṭṭalyan. Ṭṭalyan ag tteggin, akk ucan-as ism i usfay. Lmuhim, tini tḥerraken. Amma Asya, nihni ag ttettin rruz bezzaf. Am nekni ntett aɣrum, nihni ur ttettin ḥaja n lfarina, nihni la ttettin rruz bezzaf. Ɛlac? Ḥit nihni ɣur-sen tteggin zzriɛa n rruz. Nzayd cwi n maṭica tmẓi. Lmuhim, nekkes-as aqcur-nnes. Iyyih. S cckel-ad nit. Imken ad nteg ɣas g ccɛriya. Iyyih. Amma tennid rruz la t-ttettin bezzaf g dduwal n Asya, gaɛ g dduwal ḍnin n ccerq. Iyyih. Wasa kulci bnadem la itnewwaɛ lmakla-nnes. Merra ccɛriya, merra rruz, merra lxuḍert, merra S cckel-ad nit, a Muḥa. Cwi. Voilà. Nzayd maṭica, samḥ-iyi. Muḥa. Iyyih. As-neg cwi n tisent, cwi n lebẓar. Ku ca d dduq-nnes, illa unna t-irin bezzaf. Ɛla ḥsab, ku yij d dduq-nnes mag ira. Lkuzina-nneɣ nekni la nteg lɛeṭriya bezzaf. Tteg lɛeṭriya bezzaf, بنادم خصو يدير البال لأن lebẓar netta ur iẓil bezzaf i ṣṣaḥt. Waxxa la t-nteg bezzaf g lmakla-nneɣ, walakin, iyyih, ur iẓil ca bezzaf. Neg-as cwi n lfermaj s cckel-ad. Ɛad as-neg la crème. Nnuɛ n lfermaj aya? Wad, la tteggin bezzaf n lenwaɛ. Lmuhim la tteggin lfermaj Roquefort wala bleu. Ḥit dig-s rriḥt mezyan. La as-ikka dduq iẓil. Unna iran ad ig lfermaj azeggʷaɣ, La, lfermaj azeggʷaɣ la, la, ḥit ur iẓil. I gratinage, la itḥemmar lḥajt. D ukan nejj-itt tenjeɣ cwi. Iyyih, nzayd la crème. Iyyih. Lkuzina. Cḥal n la crème ay tgid? Teqriban carḍ n lɛwaceq, ḥit rruz la Lebṣel, nneṣṣ n lebṣel. Iyeh. Maṭica tid ɣas, iyeh, tekkest-as zzerriɛt-nnes. Ɛla ḥsab sin midden. Sin midden. Iyeh. Wenna iran, wenna iran bezzaf ad izayd. Izayd g leɛbar-nnes. Wasa neqder nsers rruz. Rruz. Ɛla ḥsab sin midden. كنا شحال تقريبا؟ 200 gram. 200 gram i sin midden. I sin midden. S ccekl-a, neɛlu lbrucit mani g yiweḍ, iqerreb kama cwi. Han rruz lli s la sauce. Hat llun dis. Iyeh. Maṭica, wenna iran a tt-ig g waman ḥmanin, ikkes-tt, ig-tt g waman isemmḍen, yebbi-tt, ikkes-as iqcur, ɛad a tt-ibbi mẓẓi. Nekni nga-tt s uqcur-nnes, walakin ki tt-iga s uqcur-nnes, iyeh. Mec ran tifelfelt a tt-nzayd, lianna hadak rruz la ittizi, la ttakka ca n rriḥt. هذاك الروز الشرقي. Hat iwjed. Lbrucit da d-kkin hna, iyeh, tsul cwi. La, ṣafi, wejden. Ssexsi-t ɣif-sen. Iyeh. Teqriban nwan. Iyeh. Ad nsers daha. Ay dwa dik kuɛin. Ca n llun umẓen. Aywa. Iyeh, zzeɛfran d tteḥmira, bac ad ig llun zzin. Had ufeṛṛan. Amma wenna iran ad t-issenw g lfaxer. Ḥerrek cwiya. Hat tujed ɣas. Ṣafi. Rah dak wac g uqeṣri wasa. Rruz, nsers rruz i sin midden g ca n tezlaft. Iyeh. Ad nɛeddel dik rruz ḥma ad as-nuc ccekl n tezlaft. S ccekl-ad ɛendi. Nsers g yidis. Lakin la ittiri rruz ad ismiḍ cwi. Mec irɣa ur da yameẓ ca n ccekl. Iqder nekni nzayd tanẓarut. S ccekl-ad. Teg-d g yidisan. Iyeh, ttader cwi, xsara. Iyeh, ḥit dig-s la crème, maṛṛa. Iyeh. S ccekl-ad, Muḥa. Iyeh, ṭṭariqa, tbarek Llah. Tsers-t had, mer idd kda teɛwej. La, xas cwi cwi la ttisid. S ccekl-ad, Muḥa. Wasa lbrucit, iyeh, g yidis. G yidisan? Nekkes ta. La, la. Tsul. S ccekl-ad, Muḥa. Iyeh. Ca n ṭṭariqa txulef cwi x wenna tteggan midden. Iyeh, akka ad iɛmer uqeṣri. S ccekl, iyeh, iɛmer cwi uqeṣri, iyeh. Hadak lmenḍer la ittizyin. S ccekl-ad, Muḥa. Kswanti. Ḥit dima iselman la kis-sen iteddu lḥameḍ. Iyeh. Neqder ad as-nɛeddi la sauce n maṭica. Iyeh. Iyeh, nekkes ta, nḥaḍḍer cwi lḥameḍ. Lḥameḍ ɣas ad nzewweq is cwi zg ufella. Lalwan, lalwan, la teggan lḥameḍ ɣas i ẓẓun. La, les zones, lḥameḍ ɣas. S ccekl-ad, Muḥa. Wenna t-iran la t-ittaf, la, la. Dima iselman la ttirin lḥameḍ. Illa cwi lqezbur, lmeɛdnus g yidis. Kemmel ad as-nɛeddi, ncallah, la sauce tazeggaɣt, tin maṭica, kis teddu, la iẓil. Da teddu akid-s. Iyeh. Lakin am wa-d, amma ccekl-ad ifsus, nga-as ɣas rruz g yidisan, nga-asen lbrucit zg ufella, tzewweqt s ccekl yaḍnin ixulfen cwi. Ifsus, ca n lalwan umẓen. Lalwan ucan lmenḍer iẓil i uqeṣri. Iyeh. Wa ku ass la nɛellu lḥajt tujdidt g usras g uqeṣri, neɣ-d g ṭṭariqa n uɛeddel-nnes. Iyeh. Chef Lḥusayn, la k-neckeṛ. بارك الله فيك. Kul ḥalqa, ncallah, la k-neckeṛ, nreḥḥeb is-k. بارك الله فيك. Tasaɛt tambarkt aya. Merḥba. Tilid akid-neɣ, ncallah, g lweṣfat yaḍnin. Ncallah. Imannayen-nneɣ iɛzizen, am in teɛlam, tteḥḍir n lweṣfat-a d tin isehlen, ur iṣɛib ca. Nujja-ken g lman d lehna, ṣṣeḥḥa u rraḥa. S tmessumant n tenbaḍt, tamawast yuggan xef izeddun d lberlaman d tmesmunin, la ttagga xef umsawal anamur n tmesmunin d waddur ɣur-sent illan g ddustur amaynu. Mar ad ittuxdem s iḍerray xef liwi, ittuzayd s ufella s twuri n tmesmunin, ittyaru warra anamur n ddimuqraṭiya s tuccerka. Llejna tanamurt n umsawal anamur ad tagg xef usɣim n wahil n twuriwin, imegrawen inamuren d imaḍlan, imsawalen g tnilat d win ixeddmen g tmesmunin, imegrawen n umḍakar anamur, amegraw anamur ameggaru. Da issefraḥ llejna ay tessuter g tmesmunin i ugensu n tmazirt d berra-nnes ad amunt i uyṭṭex n umsawal, aznent-as timsektitin-nsent d iḍerray-nsent teɣra-d ɣer uliktruni www.hiwarmadani2013.ma. Adas. Asdid amaynu ittɛarraḍ taynit n ineɣmisen n temnaḍt. Adas issadas kenniw ɣer maṛṛa iɣezdisen n tudert. Adas israqqa tfawt x tsertit, tadamsa, tawennaḍt d yarn nneɣni n uydud. Adas, asdid amaynu, ad yili yudes x tbadut-nwem, tbadut n tmaziɣt. Placée sous le haut patronage de Sa Majesté le Roi Mohammed VI, la 19e édition du Festival de Fès des musiques sacrées du monde se tiendra du 7 au 15 juin 2013 sous le thème Fès l'Andalouse. Cette édition verra la participation de Paco de Lucía, Patti Smith, Assala Nasri, Andrés Marín, Françoise Atlan, Pandit Shyam Sundar Goswami, Coumbane Mint Ely Warakane et de nombreux artistes du monde entier. Soyez au rendez-vous du 19e Festival de Fès des musiques sacrées du monde du 7 au 15 juin 2013.